Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Justin Chandra di channel YouTube saya, Justin Real 23. Oke, dalam acara kesayangan kita yang fenomenal yang kami beri judul Sekendaknyo Bae. Nganar-nganar asal bae nganar. Berikut ini saya ada bintang tamu yang mungkin tidak asing lagi di dunia tari India. Luar biasa, fenomenal, sensasi. Galak bikin huru-hara jugo. Pokoknyo acara ini sekendaknyo bae, baso kito terserah nak baso Indonesia, baso Jepang, baso apo, asak terti bae. Ya. Oke, ada Sandi Kumar. Halo, hei. Halo, sehat. Apa kabarnya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Oke, Sandi Kumar, kali ini aku banyak banget pertanyaan untuk Sandi Kumar pada siang hari ini di acara Sekendaknyo Bae, nganar-nganar asak bener. Iya ya, ngeri ya kayak. Pokoknyo bukan seputar tari India bae yang aku tanyo, nanti tentang pribadi dio jugo. Oke, simak terus ya di channel YouTube kita, Justin Real 23. Oke, kembali lagi ya bersama kita Justin Chandra, pastinya bersama Sandi Kumar. Dan ini ada pertanyaan yang pertama untuk kamu. Oke Sandi, nak nanyo, baso kito bae eh. Nanyo, iya, boleh. Asal mula nari itu cak mano ceritonyo? Terus belajar dewek atau ado pelatihnyo? Asal mula aku nonton loh, nonton grup Hamesa. Jadi, Oh, grup Hamesa. Iya. Apa eh? Iya, jadi aku pengen, pengen lah jadi penari wae tuh. Nanyo-nanyo dengan kawan-kawan. Nanyo lah dengan salon Kak Kiki. Kipasa Basu. Oh, Kipasa Basu. Nah, jadi melok Komik gitu. Kalau soal gerakan ya dulu tuh ya minta ampun, jijik punya gerakan aku dulu. Idak, menurut aku sih lincah, pokoknya lincah, pokoknya cak kesurupan tapi bagus. Ah, tapi aku akui kalau Sandi Kumar memang nari kalau bagus memang. Motivasinyo alhamdulillah belajar dewek. Iya, dewek dari kecil. Dak katek pelatih sikok pun, dak katek yang ngajarin cak mano. Ado lah masuk-masukan dari wong bae. Cuman masukan bae. Kalau untuk ngelatih gerakan dak katek. Ngelatih gerakan dak katek. Memang gerakan itu memang dari dibuat dewek pokoknya. Dibuat dewek. Ciri khas. Luar biasa, berarti otodidak ya. Pacak dewek, jadi buat dewek. Terus tarian kompak-kompak itu buat dewek jugo, dak katek dari wong. Tidak pernah nyontek dari wong sedikit pun ataupun ngambek gerakan dari orang lain tuh dak pernah. Memang asli ya, asli dewek nian. Dari pola pikiran sendiri. Oke. Oke. Sebelum masuk ke tari India itu kesibukan kamu tuh apo bae sih sebenarnyo? Kesibukan sebelum masuk dunia tari India. Waktu dulu-dulu tuh sebelum tuh. Masih sekolah atau pas zaman? Aku dulu jadi korwil Bombastis lah. Apa itu? Korwil Singa. Singamania. Supporter ya, Singamania. Jadi supporter bola Sriwijaya FC itu. Iya, supporter bola Sriwijaya FC. Oh. Terus yo ngamen, ngamen-ngamen di bis kota dulu. Ngamen pakai gitar atau pakai gitar kicikan? Dong. Eh, cak Cek Bari ya. Pakai gitar. Tapi Cek Bari lucu loh. Luar biaso Cek Bari. Pakai gitar ya, pacak main gitar. Pacak. Aku juga suara kok jahat kemarin. Basing-basing lah intinya pacak jajan dulu. Kau apo bikin live apo aku jenguk? Jahat suara. Mungkin-mungkin bae, yang penting asik lah intinya. Kira-kira berapa tahun sih terjun ke dunia tari India itu? Dari 2013 kemarin Komik ya. 2013, sekarang sudah 2022. Berarti lumayan lama ya. Di Komik bae setahun, di Komik dak nyampe setahun, di Kriska itu 2 bulan, baru buat 2 bulan. 2014. Pertama tuh melok Kak Dino dulu ya, Komik. Dino. Oh, itu berapa tahun? Kurang lebih belum nyampe setahun sih, tapi hampir nak setahun lah, taruhlah kurang lebih dari setahun lah. Terus? Melok Krisna. Melok Krisna ya, Kak Andi ya. Jadi cuma 2 bulan. 2 bulan. Nah, apa? Kenapa masalahnya? Ya mungkin itu aku masih sifat kanak-kanak kemarin kan, jadi sempat merajuk lah. Heeh, jadi mas. Mundur dikit pala kau kiri nah. Jadi nah, jadi sempat lah kemarin kupikir, iya, aku masa duet dengan banci terus, yang lain duet sama betino. Oh, itu yang bermasalah. Kau nak duet sama betino. Itu bermasalah. Jadi keluar, bentuklah grup dewek. Katik masalah apo-apo ye. Katik masalah apa-apa. Tapi sekarang tetap baik ye. Tetap baik dan Krisna. Alhamdulillah. Oh ya, Sandi Kumar ini adalah salah satu mendirikan grup juga ya, tari India saat ini ya. Dan itu aku lihat namanya sering ganti-ganti terus. Apa bae sih namo yang pertamo sampai saat ini? Terus alasan ganti namo tuh ngapo? Apa yang kemarin tuh kurang hoki atau cak mano? Kalau pertama kalinya tuh Bom Bollywood Dancer, karena dulu tinggal di Bom Baru kan. Bom Bollywood Dancer. Heeh, di Dakdon. Aku belum terdengar yang itu. Ya, itu belum terdengar karena memang belum pernah show. Baru latihan-latihan bae. Terus baru Maharaja ya, apa apa? Maharaja. Jadi Terus yang ABC, ABCDEFGZ itu apa? Udah, itu yang kedua tuh Maharaja Bollywood Dancer. Terus ada ABC juga. Belum itu, belum. Itu terus-terus adalah yang ngasut-ngasut. Nah, intinya ada yang ngasut, maling penari aku. Ya sudah, siapa jadi maling? Bubar. Aku kan maling kan? Tidak, bukan itu. Itu kita dulu masih, mak mano lah, dulu masih bujangan. Jadi intinya ganti lagi ABC Bollywood Dancer. Apa ABC itu apa? Ada kepanjangan apa itu? Kayak itu ABC itu ngambil motivasi film. Ada, memang ado film ya, memang kan? Ada. ABCD itu kan? ABC Dancer. Tidak pakai D. ABC B. AB C, oh, iya. ABC. ABC Dancer. ABC Dancer, aku pikir ada kepanjangannyo apo, maksudnya. Memang katik ye. Katik memang, memang film. Memang ngambek dari film nian ye. Film. Terus yang aku tanyoke lagi mungkin, maaf sebelumnya, anak kau buah kan, anak buah kau kan banyak. Terus yang kemarin-kemarin yang sempat kau didik, terus lah sudah pacak, mereka pada keluar. Kenapa? Maksudnya? Kalau soal gaji, ya pasti tau lah dewek kan, grup kami dak pernah, jarang nerimo job besak. Dan juga ini aku terus terang, biar wong dak berpikir buruk dengan aku kan. Aku ngambek job sekian, ya aku nanya dulu dengan anak-anak, setuju dak ngambek job ini? Tapi mereka ngomong setuju galo? Setuju galo. Sebenarnya sih kalau memang ada omongan sih, walaupun job cak mano, misalnya job sekian, misalnya kalau ada omongan, yo dak usah diungkit kalau memang lah sudah setuju galo. Iya. Kecuali kalau memang idak setuju, kalau dak katik omongan, nah, katik omongan salah. Aku setiap ada job misalnya sekian ini, digalak dak diambek? Ya budak setuju galo, amun dak setuju dak aku ambek. Itu kemauan mereka dewek. Gitu. Cak itu kan, cak kebanyakan kemakan yang bagus-bagus itu kan. Cak siapa? Rani kan anak buah kau bukan kemarin? Oh iya, Rani. Rani yang di Sanchez mantan sekarang. Sakin itu. Ya, Rani. Pertama dia jadi penari kan di grup aku juga dulu. Repan, Repan juga bukan? Repan termasuk. Banyak lah. Dak terhitung. Hadi ya, Hadi juga kemarin. Hadi, ya? Hadi, Hadi termasuk juga. Aku ngembeknya kan kemarin. Adi memang keluar nian. Memang keluar nian. Keluar dak katik masalah, dari keluar dari grup kami dak katik masalah. Memang dia mundur sudah lewat sebulan, ya wajar dia nak masuk grup lain silakan. Mak itu. Aku dengar kabar juga katanya, kata kau aku ngembeknyo. Ah, tidak, kata. Kemarin. Yang ado yang ngomong aku tuh Agung gitu. Agung bukan, bukan Agung. Dea. Ah, Dea itu yang jadi salah paham aku kemarin. Kau Dea tuh ceritanya kan aku bikin penari, bikin apa? Bikin status nyari penari betino memang sih. Oh, ceritanya. Nah, terus ini dia kan nginbox udah itu kan. Siapo jugo kau nih? Aku penari Kak Sandi katonyo. Tapi aku nak berhenti, Kak, katanya. Ya alasannyo yo cak-cak itulah. Ya, pokoknyo kau mungkin pokoknya soal lah itulah. Kita kan lah tahu kan alasannyo cak mano cak itu nah. Terus aku tanyo Agung, cak mano, Gung, budak ini bagus dak? Lumayan, Kak, nari. Kalau aku sih uwongnyo ya kalau misalnyo dio pacak nari dan tuh pulo rainyo pulo dak pulo ini nian kan. Bisa dak diikuti rainyo? Agak jadilah eh. Heeh, gitu nah. Ya, caknyo memang aku butuh juga penari ya. Aku tarik. Ya, tapi kan dia, di masanyo dia ngomong nak berhenti nian. Ya sudah, kan aku lah sudah juga ngomong dengan dia. Benar-benar. Dia kau memang lah nak berhenti nian, aku lah sudah ngomong apa dengan Sandi. Takut. Takut. Dia ngomong. Takut itu ya kan? Aku takut, Kak, tapi niat aku nak berhenti nian. Ya sudah, kalau kau memang niat nak berhenti nian, ya sudah, jaku. Masuk di sini dan dia melok. Dengar kabar ya cak itulah. Kau maling HP Sandi, HP Agung kan kemarin. Bukan maleng, ngepoi. Iyo. Itu sempet aku marah ya aku. Kepo kau, sikit. Jaku, ya. Kau tiduk di sano, kau ekspor di sano, kau diembeknyo HP kau, kau dibacon galo, dibaconnyo galo lah, jaku. Ya wajar nak marah, jaku. Di situ kan banyak kito ngatoi mereka. Nah, cak nak ngomong apo lagi kito, jaku. Kalau dak kate dari itu, dak mungkin aku nak tahu kan, dak mungkin aku nak marah kan. Dio tahu, jaku, nak chatan kito. Nak ngomong apo lagi kito, jaku. Di situ banyak ngatoi mereka, jaku, kito. Ngomong ke mana? Tuh nak perang ngatoi, banyak ngatoi gitu. Ya, aku jujur sih, tapi sih memang dengan Sandi nih sudah sering pokoknya aku ngatoi dio nih. Mungkin lah beberapa kali sih mereka tahu sih, tapi tetap biaso-biaso, kayak tetap baik-baik. Namanya dunia tari ini biaso, saling sindir, saling sindir tuh biaso. Di sosmed kami sender-sender, bekatoan, bebalas. Tapi kalau udah ketemu, Idak, ini yang aku dak masuk akal dengan dia. Padahal sudah sedang ngato-ngatoi, tapi pas ketemu, manggil. Ya bingung kito nak marah cak mano. Itulah sifat aku. Tahu ya aku ini. Terus, nah ini ya. Nah, tadi itu mungkin sudah kita sebut ke tadi ya. Soal gaji tadi ya, banyak sekali yang bilang kalau kau tuh, maaf ya, makan keringat kawan, kata, dan gaji sering nggak sesuai. Nah, itu benar apa tidak sih sebenarnya? Seharusnya ya, aku tuh bukannyo ngado-ngado, tapi pertanyaan dari wong. Setiap apa, mantan kau yang keluar, ngomong terus cak itu galo. Cerita. Ngomong cak itu galo. Ah, aku dak perlu nak nunjuk tahu wongnyo, Intinya ngomong cak itu galo. Siapa-siapa, tapi cerita ya cak itu. Nah. Ya sebenarnya sih benar sih Chandra ngomong. Ya, harus tahu juga dari aku, jangan dari sebelah kan. Sebenarnya harus tanya dan dia juga setuju dah ngambil jawaban sekian itu tadi yang gua omongin. Ya kalau mereka setuju, mbek, kan aku peperan gaji sekian. Ya tapi ya secara mereka nak jadi apa-apa, intinya target aku buat mereka bisa nari kan. Yang penting istilah tuh nari. Sebenarnya sih, nari ini sih sebenarnya idak patut jugo sih nak kayo-kayo cak mano sebenarnya. Ini sebenarnya hobi. Ilmu mahal loh. Ilmu tuh mahal loh. Emang mahal. Tapi memang fitnah. Tapi tentang makan gaji wong. Untuk jadi kayo tuh sulit sebenarnya. Mungkin. Mungkin wong tahu kan rato-rato gaji tari India cak mano, katok lah ya 100.000 yang paling besak. Cukup kapo, bensin sekian, rokok sekian, kalau yang lanang ya. Apalagi yang betino loh, beli sari mahal loh. Apalagi sekarang kan iri-irian galo cak itu nah. Beli sari kan, apalagi yang mahal-mahal. Dak galak yang murah. Ada yang sampai 1 juta lebih. Nah, itu kan lebih dari gaji. Kan sebenarnya berarti itu cuman kesenangan kito bae. Hobi-hobi yang kito bae. Nah, terus jugo sih, dengar kabar jugo sih, tari India kau ni sering menjatuhkan harga. Iya sih, soal menjatuhkan harga itu ya, aku akui iya. Menjatuhkan harga aku iya. Harga murah aku ngomong iya. Karena ngapa? Ya posisi juga kalau wong dak kate duit, yang pengen pakai tari India cak mano? Nah itu, aku bukan jatuh harga, bukan sih. Tapi memang target kami, yang penting kami nari. Target kami memang kami yang penting nari. Daripada karena hobi tadi, iya, ya. Bukan, karena daripada kami latih-latihan bae, dak nari-nari, nak ngarep job besak. Cak mano sih? Kasihan yang budak-budak. Nah, tapi terkadang jugo sih kebanyakan jugo wong dari tuan rumah kalau misalnya kito kasih job, oh sekian, 2 juta sekian, oh kemarin kami dapat grup itu katanya. Aduh, aku demi Allah, aku jujuran, aduh aku pernah tejebak cak itu. Heeh, nyenyes berarti itu. Nah, grup siapa jaku ini? Sudah tahu lah itu. Tahu pasti loh, grup aku. Iyo, dia ngomongnyo. Oh kemarin kami dapat ini katanya sekian hargonyo. Ujung-ujung dak jadi. Yo, ya maaf bae kan. Aku sih anggota kami kalau dewek 18 ikok. Banyak kalau nak job-job cak itu, mungkin aku sih jugo jujuran bae, kalau job kecil aku jugo nerimo tapi dengan syarat penarinyo dikit. Dak full. Dak full, kalau nak full dak biso. Jadi aku ini boleh ngomong? Boleh. Aku minta maaf dengan teman-teman Sulutan India Palembang karena memang aku jatuhi harga tu bukan kemauan aku, tapi memang kami niat memang untuk nari bae, bukan masalah nak mikir ke oh sekian juta itu. Lamo kalau nunggu sekian juta, mano pulo channel kami belum banyak. Masih. Jujur sih, aku juga sih merasa kesel cak mano, tapi tidak pacak juga dipungkiri, karena ngapo ya, rezeki itu masing-masing. Walaupun terkadang mereka dapat job kecil, kita kadang kan ada bae rezeki kita. Karena uwong terkadang bisa nilai, nilai juga sih kan. Benar. Pokoknyo rezeki itu kan nggak biso sih, yo ado yang sudah diatur galo, walaupun misalnyo kan mereka nari, kito idak, besok kito yang nari, dio mereka idak. Kayak tapi itulah idak sih. Do setiap job aku kecik terus, Nek. Idak, ya. Ada juga yang besar, ada eh. Juga. Ada jugo, eh. Heeh. Jadi buat kalian ya, jangan galak nuduh-nuduh kalau job-job kecik terus, idak do. Ada jugo yang besak. Ada yang satu tujuh. Alhamdulillah. Kalau paling besar job aku satu delapan. Idak sampai 2 juta sih. Jadilah, pokoknya sih cak ini be sih ya. Untuk yang lainnya jugo jangan meraso cak mano. Ya, pokoknya rezeki itu masing-masing. Aku jugo sih sempet gerem jugo sih, cuma nak ngomongnya cak mano jugo kan. Pokoknyo sih cak ini be, berpikir positif bae, rezeki itu masing-masing. Sudah ado yang atur. Jadi pokoknyo tidak bakalan ke mano, dah, eh. Ke mano? Kalau rezeki di kito ya kito tu lah. Nah, itulah. Jadi jangan takut. Persaingan itu biaso, tapi secaro sehat bae. Oke, berikutnya. Nanya agak-agak nyimpang dikit ya. Jangan, hati-hati. Apa? Bagaimana sih cara menanggapin orang-orang yang sering kali membicarakan hal yang tidak baik tentang kamu dan grup kamu? Kan banyak kan wong kadang ngomong cak ini, cak ini, cak ini. Oh, grup itu cak ini, cak ini. Nah, cak mano kau nanggapinyo? Kalau kami sih dak ambil pusing sih, Cong. Kami anggap santai bae. Tapi yo jangan menghina namo grup bae, mak itu nah. Nah, kenali cilik aku. Kalau namo kami yang di Besak ujang lah. Nama kami yang dihina, dak masalah. Tapi jangan nama grup, mak itu nah. Tapi ya walaupun nama grup kami dihina, dak juga nak diperpanjangi sih. Yang karena soal wong ngatoi grup ini, anak ini, karena kami dak butuh komentar dari yang lain. Kami butuh komentar dari penonton dengan tuan rumah itu bae. Tapi jujur ya, harus kita akui, ya. Kadang kan keluaran dari grup dio ini bagus. Buktinya anak dio jadi anak aku sekarang, Agung, ya. Bagus loh narinyo, aku akui, dari dio. Terus cak Rani jugo, anak buah dio, bagus itu narinyo, dari dio. Pokoknyo dio ni mencetak penari-penari, ado bagusnyo jugo, ado jahatnyo jugo. Ya, aku jujur, aku jujur. Ado yang bagusnyo jugo, ado jahatnyo jugo. Heeh. Nah, maso itu nah. Jadi pas yang bagus pasti ditarik oleh grup-grup lain. Dio tu ado duo, Nek. Cak mano sih perasaan kau kalau misalnyo penari kau diambek-ambek cak itu, cak mano? Sempat ado lah nyesek dikit sih. Ya, tapi ya biarlah. Mereka tu punya pilihan masing-masing, gitu bae. Ya, awalnya bae aku ngoceh, wah, wah, wah. Sudah aku puas ngoceh, sudah selesai. Dak panjang cerito lagi. Gitu. Nah, sudah jelas kan? Nah, itu tanggapan dio. Terus sifat kau ni cak mano sih sebenarnyo? Susah nebaknyo sih. Kasih tau bahwa Sandi itu wong ini yang cak mano sih? Sifat, oke, sifat yang sebenarnyo, jadi wong tu tau, oh, Sandi ini cak ini wong. Kalau aku sifat pribadi, kalau untuk Baso Palembang boleh, saro bahasa Indonesia. Kalau sifat pribadinyo, kalau untuk di panggung, yo aku walaupun tidak kenal, kenal, aku tetap sujud salim. Biarlah mau sok kenal sok dekat, yang penting kita sudah tata krama, nah, saliman itu. Nah. Kedua. Kadang kan di panggung berapa kali lo salaman. Padahal lah sudah naik lagi, agek turun, naik lagi, salam lagi. Itu. Itu kehobian aku. Itu kehobian aku, salim. Tapi kalau, Kalau untuk kepribadian, kalau di luar panggung, yo cara bapak rumah tangga lah. Begawe, fokus begawe, ngurus ulo, jual beli ular. Itu gawean aku. Nonton tari India pun jarang, paling dak wong nyater ulo atau ngojek aku. Oh, kau jual beli ulo jugo? Iya, jual beli ulo aku. Ulo apo? Ulo kobra, ulo Kobra, sawo, albino, lengkap lah intinyo. Banyak berarti ulo ye? Alhamdulillah, beguyur. Berapo kisaran ulo kobra tu, berapo biasanyo? Kalau kobra. Mahal. Murah, kalau kobra tu, kobra paling dak cepek. Seratus cuman. Bisanya bukan main, bisanya kalau nyetuk mati. Mati ni, kan. Lebih ganas dari COVID. Lebih mahal anakan ulo sawo, 150. Anak mahal ye sawo dari. Iya, kalau yang ternak, kalau alam murah. Cak mano ni teringat? Beda kulit apo cak mano? Bukan masalah beda kulit, beda karakter sifatnya. Kayak dipakai-pakai tari India tu ulo kebanyakan sawo apo? Alam. Hah? Kebanyakan dari alam. Dari alam tu ngapo, ngigit apo cak mano? Alam tu ganas. Dia belum kenal lah sifat manusia. Sekarang kalau galak meseng di itu kan galak. Itu kan dia masih takut kalau galak temeseng tu di panggung. Tapi pacak jinak jugo kan, itu kan? Pacak jinak, tapi dak 100%. Masih galak sifat hewannya tu masih. Kalau yang ternak dari bayi sampai besak sudah biasa-biasa bae gitu. Oke, nah, Sani ini juga sih galak sering dulu tu aku lihat explore-explore cak itu ya, nyari-nyari hantu, mak itu, nyari setan, guys. Di situ sempat jugo aku ngatoi mereka jugo di situ waktu aku dulu sih. Yang dicari mak itu, sudah tu kan live di Facebook, aku untungnyo kan live di Facebook kan. Aku ngomong dak samo Agung, "Kamu ngapain kamu live-live cak itu?" Terus live di Facebook, dak katek untungnyo, duit dak dapet. Bener, bener. Lebih baik kamu buat video, masuk ke di YouTube. Kamu ngomong kan, siapa tau kan subscriber naik, terus kamu dapat duit. Kalau live-live Facebook tu untuk apo? Cuma sekedar nak nyingok ke wong bae, untuk apo? Dak katek hasil. Kalau tujuan aku sih bukan ke penampakan sih. Tujuan aku tu mano biar kito tu kan harus lebih berani daripada makhluk alus tu. Nah, itu tujuan aku ya. Nah, ini ya, kalian kan suka explore atau kayak sejenis ngundang makhluk alus itu. Nah, itu beneran beneran atau cuman seru-seruan bae atau cuman untuk main-main bae? Tujuan utamanya tu apa? Tujuannyo kalau aku untuk ngajari penonton itu biar berani. Nah, itu. Oh, supaya berani, biar, ya. Berani, dak takut dengan hantu. Hantu tu sebenarnyo dak katek, adonyo jin korin. Yang kayak ado pocong, kuntilanak tu sebenarnyo tu bukan, dak katek sebenarnyo tu. Itu oleh ulah manusio yang buat gambar-gambar cak itu, jadi dia lemak, tinggal nyamar pakai gambar itu. Sebenarnyo dak katek, yang ado tu jin ye. Jin. Jin korin itu. Cak itu pokoknyo. Terus cak mano sih rasonyo ketika ketemu makhluk alus itu? Apakah bentuknyo samo seperti kito kayak manusia atau kayak curut ya bentuknyo? Kalau curut. Kalau cak mano bentuknyo itu kan? Kito kan dak tau secara kito kan, mato batin kito belum dibuka. Kalu dibuka mungkin yo. Hantu tuh sebenernyo sih kato wong Idak serem. Ketemu nian apo idak kau tuh dengan mereka tuh sebenernyo Kadang ado pas kamu dapet, explore tuh? Kadang dapet. Dak gampang sih nangkep nyari penampakan tuh, dak gampang wong pikir itu. Idak selalu ketemu. Idak selalu. Itu pun ketemu. Jugo idak langsung depan mato kito tuh. Idak, cuman kasat mato mak itu bae. Di depan mato kito tuh ado tapi dak tejingok di kamera. Nah, itu. Dan jugo muko dio tuh namo kuntilanak ji wong tuh serem. Ini hancur, ini, ini idak. Kuntilanak mukonyo rato. Itu namonyo kuntilanak beneran. Rato. Dak katek muko idung. Katek idung, katek yo. Katek idung, katek mato, katek mulut, rato. Jadi mato bae. Dak katek apopun. Apo ado mulut? Rato putih bae. Kosong. Kosong. Rambut panjang. Rambut panjang. Rainyo dak katek ni yo? Dak katek ni samo sekali. Oh. Itu yo. Cak lain Neng Dinda yo. Mukonyo rato yo, idung katek yo, pesek nian yo. Oh, kasihan nasib kau kuntilanak, ya Allah. Kalu Neng Dinda aku ketemu di kampung dio, dio dak galak dipanggil Neng. Nah, iyolah pulo. Panggil kakak yo. Kalu aku sih sebenernyo sih penakut yo, tapi aku nih wongnyo penakut-penakut tapi aku nih penasaran. Penasaran. Raso ingin tau. Misalnyo cak ini kan Agung pernah ngomong dengan aku, katonyo ado di pucuk itu. Tapi wongnyo baik. Katonyo baik kan? Kato Agung yo. Yo, karno ngapo? Aku tiduk di situ memang raso cak mano, makonyo aku tiduk di sini. Oh. Aku dak pernah tiduk sano, takut. Nah, itulah kito nih. Makonyo aku takutnyo tuh bukannyo cak mano yo. Gelisah. Dak lemak bae lah, gelisah, gelisah. Tiduk idak nyaman di situ. Jadi aku tiduk di sini. Di sini jugo aku kadang tiduk ditarik. Cak ado narik kaki aku. Tarik mak itu nah. Tapi ado pernah nende jugo. Nah, itu kunci kalu nende itu, makonyo kito kalu tiduk tuh cuci kaki, cuci tangan, berauk, baco doa. Kalu bedoa mungkin yo, tapi kalu cuci kaki itu jarang. Nah. Yo, kalu bedoa kadang kan bedoa terus sih sebenernyo. Kalu untuk cuci-cuci itu jarang. Nah, itu yang buat cuci kaki, cuci tangan. Jadi dio belari dak ngintil kito. Kadang makhluk halus tuh bukan dari rumah kito bae. Tapi dak sih, dak ado ganggu, dak ado ganggu. Aman, alhamdulillah sih di sini. Jahil. Nah, cuman aku dak nyaman deh tiduk di kamar. Makonyo kamar aku bikin apo namonyo? Gudang. Gudang. Itu kesalahan. Bukan gudang sih, dapur. Oh. Dapur itu, dapur yo. Dapur. Aku bikin dapur. Nah, katonyo di pucuk tadi. Sudah tuh, siapo yang kawan dari Galang Expert itu, Bang, iyo. Bang Haji. Bang Haji ngomong di chat itu jugo. Yo sudah, tapi dak ganggu, alhamdulillah kan. Tapi baik. Tapi memang sih nyaman aku di sini. Daripado aku yang di sano. Sak nian hantunyo. Diganggu terus aku di situ. Nah, ini mungkin ado pertanyaan yang terakhir jugo. Bukan terakhir sih. Banyaknyo cak yang ditanyo dengan aku. Oke, mungkin agak-agak mellow dikit ya. Ada nggak sih orang yang paling penting atau paling berperan dalam hidupmu? Siapa orangnya? Kecuali ortu sama istri. Kecuali ortu. Wong lain. Harus wong lain. Itu yang memang paling, yang memang betul-betul membantu kau, wong yang paling berperan, wong yang paling penting. Tapi kecuali orang tua atau istri. Selain istri samo orang tua. Ada nggak wong lain? Siapo namonyo? Ado. Siapo? Ado. Yo, Siapo? Mami. Mami itu siapo? Mami Adit, Karena Kapur. Oh, Adi Suradi. Iyo. Ya Allah, Mami. Ya Allah. Hai, Mami. Hai, Mami. Wongnyo dio tu cak mano yo? Unik lah intinyo. Idak mudah tersinggung, idak pemarah. Dio galak bantu kami saat kami lagi kesusahan. Baik ye, wongnyo. Walaupun dio lagi jatuh, ibarat kan, lagi menurun, yo dio masih tetep galak bantu kami. Yo. Yo, jujur sih, aku jugo kepalangan di sini buat video. Aku nak minta maaf jugo samo Mami Adi Suradi. Waktu itu aku dak kenal dengan dio. Tibo-tibo kami nari di Sungki. Terus dio datang dengan pake tari India. Aku belum kenal dengan dio. Oh, iyo. Siapo ini best ini, aku tanyo. Siapo yang ngajak? Rupanyo yang ngajak rombongan Jessica, kan, kemarin itu. Aku dak mau, jaku, suruh usir. Demi Allah, aku usir dio. Demi Allah. Oh. Jadi baliklah dio tadi. Samo Kiran dio pegi. Aku usir. Nah, di situ yo, sekali lagi aku minta maaf, aku dak tau nian. Pokok dak kenal. Sistem, pengen tau ye, sistem Bicu memang cak itu. Mungkin wong tau ye. Aku dak galak ngajak wong luar, karno ngapo? Kami lah sudah banyak wongnyo. Terkadang jugo wong kadang nyumbang, kadang sikok duo. Boleh tanyo ye, kadang jarang wong nak nyumbang di kami. Karno memang programnyo sempit cak itu. Nah, kalo ado waktu mungkin iyo, karno kan wong kami banyak. Kadang kan kalo sistem aku jugo sih, tari India ni kan banyak duet, karno aku banyak best kan. Iyo. Kecuali kalo banyak betino mungkin banyak kompak ye. Iyo. Nah, kalo best ini kan aku kadang kasihan dengan mereka kan. Nak nyari otomatis saweran. Yo, nyari saweran, karno kan mereka mayap jugo. Jadi aku idak nak mementingke diri aku jugo, aku nak mentingke wong jugo, nah. Jadi di situ kan, jujuran bae, tarian kompak mungkin kadang kan dalam satu tu cuman sekali tampil. Sekali. Idak banyak, karno banyak duet. Karno ngapo? Aku banyak best di situ. Jadi mereka harus duet dan nyari saweran di situ. Yang penting lucu be lah. Itu be. Jadi, kalo untuk grup ini, grup tari India istilahnyo, termasuk kami ye, Bicu Hindi Bollywood Dancer ini, aku dak terlalu muluk-muluk, cukup menghibur bae. Nah, buat wong ketawo sudah cukup bagi aku. Idak perlu nak banyak betele-tele sano sini, sano sini. Yang penting penonton senang. Iyo. Nah, itu bae sih. Kalo nak mementingi diri kito sendiri, yo kito nak bagus sebenarnyo. Kito harus kompak ini, harus ado ini, ini. Tapi kan kasihan, karno grup aku sih best galo. Jadi aku harus tau diri jugo. Oke. Nah, terus yang Mami Adi Suradi tadi, ye. Besoknyo dio ngimbok aku. Baik. Memang baik sih wongnyo ngimbok aku. "Dek, maaf yo," katonyo, "Mami dak tau," katonyo, "kalu Bicu sistemnyo cak itu." Yo, aku jugo minta maaf jugo. Aku jugo dak tau, mungkin bawaan Mina, jaku kan, ngomong itu kan. Iyo. Aku jugo dak tau, aku jugo minta maaf, jaku. Belum kenal. Mungkin yo, budak dak ngenjuk tau apo, jaku, karno Bicu dak biso, jaku, yang cak itu. Nah, bukannyo aku sombong atau samo. Wong sih banyak ngomong aku ni sombong, aku. Tapi memang sifat aku yo cak itu. Nak cak mano lagi? Jadi apo yang namonyo? Sombong yang lagi viral ni apo? Yang R yang berat-berat tu? Yang betino tu, yang betino itu. Yo, Denis. Lagi viral. Yo, Denis si cadel itu. Nah, ini mungkin agak cak mano ye, maaf sebelumnyo aku nanyo ye. Aku mau tanyo sih, mungkin agak sensitif jugo ye. Sandi ni masih ado apo? Orang tuonyo, duo-duonyo? Kalo ibu lah ninggal. Ini rahasia lah sebenernyo. Dak apo-apo, kan dak apo-apo. Pek wong kan pengen tau sih cak mano kepribadian Sandi. Tapi wong kan taunyo kau sih cak itu, kan sering direndahke wong jugo, kan termasuk aku galak jugo ngato, jadi aku minta maaf lah samo kau ye. Kalo ibu lah ninggal, kalo ayah tu ado sih, tapi masih idup. Tapi yo cak mano kito dari bayi sampe ke besak idak pernah diurus. Tapi kau tau dak tempatnyo di mano? Tau. Lah sering ketemu jugo. Dari umur berapo? Dari bayi aku ditinggal bapak. Berarti kasus kau ini samo cak Agung loh. Iyo, samo cak Agung. Agung jugo baru umur berapo? 2 bulan. Dio tu sempet dio ngomong kalo Agung tu curhat dengan aku tu dibuang mamaknyo loh. Yang ngembeknyo tu neneknyo, ombainyo. Iyo, ombainyo memang ombainyo. Yang ngembek dio dari di jembatan itu. Ado mamaknyo bae. Jadi cak ini ceritonyo, yolah dio nikah dengan bini baru bapak aku kan. Adek anak-anaknyo yang adek, bukan adek, idak adek kandung lah termasuk beda. Beda mak satu bapak. Satu bapak beda mak yang kandung itu. Jadi tetep wajar. Mereka dak salah. Mereka masih tetep numpang tempat tinggal rumah aku. Yang itu siapo? Saib. Adek Ali itu kan? Iyo. Itu adek kandung. Oh, cuman beda ibu bae. Beda ibu bae. Karno mereka dak salah. Iyo. Yang salah tu kan bapak samo ibunyo. Ado di mano? Ado di Palembang ini atau Ado mano? Di Palembang samo aku dio, melok aku. Ali. Bukan, ayahnyo. Ayah di Palembang. Ado ye. Ado. Dah dosa ke ayah lah. Sering nggak ke sano? Sering lah, oleh galak Cindy bae ngomong pengen ketemu bapak kau itu. Kalo Cindy dak ngomong ngajak ketemu yo males lah, apo gawe situ. Terus hati kecik kau tu cak mano? Apo masih marah atau dendam atau kangen? Kalo marah, marah tu ado sih Chan, masih Chan. Karno masih teringat terus di benak pikiran aku tu. Cak mano mama aku ditinggalinyo. Tahan yo sampe jual diri lah mak aku. Jual diri gara-gara ngidupi aku. Dari situ buat aku tenangis itu. Yo kangen tu ado raso kangen. Kayak wong punyo ayah kan. Iyo. Pengen lah mak itu. Tapi cak mano posisi masih sakit kan di pikiran aku ni nengok bapak tinggal aku cak itu. Tapi sih sebenarnyo sih kalo yang terjadi yo sudah terjadi lah pokoknyo. Nah, kalo misalnyo masih biso baik, berhubungan baik lagi sih itu lebih bagus sih sebenarnyo. Sudahlah. Lupakan ya. Ya bapak tetep bapak, tapi ya idak naik, idak sepenuhnyo nian mak itu nah. Terus kangen dak dengan ibu? Berapa tahun, berapa bulan, berapa tahun sudah meninggal ibunya? Pas aku di kau nih, 2013. Lama ya? Oh, sudah lama ya, udah berapa tahun jugo berarti ya? Itu kalau kangen tuh dak pacak diomong lagi cak. Terus sering didoake dak kan, mereka tuh kan yang namanya uwong sudah meninggal itu. Aku jujur, doa kito. Kalo doa ngaji tuh dak sepenuhnyo biso, cuman kalo aku doa arti Indonesianyo ya adolah hukum terus itu. Kalo Yasinnyo paling dak Cindy nitip namonyo bae. Mau mama. Ya, ibu bapak dak bisa kok. Bisalah ibu bapak. Tidak, ya bahasa Indonesia juga bisa sih dalam doa kita. Sholat bisa kan? Sholat bisalah. Alhamdulillah, itu yang paling penting juga ya. Terus cak mano sih raso ditinggal oleh ibu gitu ya? Rasonyo cak mano cak itu nah? Rasanya ya cak mana ya, dulu keluarga tuh sayang nah sama aku, bangga-bangga nah sama aku. Ya semenjak wong tua dak katek lagi, terasa asing mak itu nah. Terasa asing nian, rasa hidup dewekan nian. Telah aku bersyukur nian hidup samo keluargo Cindy tuh, nganggap aku cak anak nian mertua aku tuh. Peduli samo aku, aku belum makan. Lah makan belum laki kau? Iyo, masih nak diajak aku makan. Iyo, seharusnya bersyukur sih kau, dapat mertua yang cak itu. Bersyukur nian aku. Tidak ada ngurusi wong kan? Tidak. Kalo kami bebala juga, ya bukan aku yang dimarahi oleh mertuo. Cindy-nyo yang dimarahi. Ya bersyukurlah berarti kau ya. Sangat bersyukur. Cak itu yang namonyo wong sudah duo laki bini. Namonyo wong tuo dak usah ngaguk lagi, ya. Dia sampai campur sama rumah tangga. Ah, cak kisah aku lah je. Sudah, sudah, sudah. Gak apa-apa. Pokoknya sehat aja sekarang, soal takdir atau apa pun kita serahkan sama Tuhan. Semangat. Pak, sikok pantang, jangan pernah mengeluh. Tuh aku jingok status kau galak ngeluh loh, aku jingok. Ngeluh sama. Ya Allah, aku sudah dak tahan lagi, aku sudah lelah. Apa? Oh, itu sak kalau aku bebala, drama lagi. Hanya sensasi. Pokoknya, jangan sekali-sekali nyebut cak itu. Karena ngapo? Itu, Oh, kalau yang sesuatu hal yang gitu tuh langsung didengar oleh Allah. Dicatat. Beda loh, yo, beda loh kalo kito, "Ya Allah, aku pengen harto, aku, ya Allah, ngapo hidup aku cak ini susah." Sulit kito kalo kito dak berusaha. Segalonyo tuh harus berusaha. Kalau buat status susah itunyo, coba kalo kau, "Ya Allah, cabutlah nyawa aku. Aku sudah lelah." 2-3 hari mati kau besok. Bukannyo apo, bukan aku, bukannyo ngapo, banyak kawan. Banyak, ya, banyak. Banyak kejadiannyo buat status yang istilahnyo putus asa, lelah, nak mati, dicabut nian. Banyak ya sudah kasus itu. Beda dengan kamu berdoa, "Ya Allah, ngapa hidup aku cak ini? Berilah aku rezeki, ya Allah." Mungkin lamo kalo kamu nadah terus. Begawe, weh. Begawe, nyari duit banyak, punya usaha. Walaupun gawe nak nyari borok aja itu namanya begawe juga. Berusaha, sukses, jangan sombong, jangan angkuh, jangan ngeluh, galak-galak ngenjuk uwong. Itu kuncinya kalo pengen maju. Kalo kamu cuma nadah, "Ya Allah, ngapa hidup aku lain dengan uwong?" Percuma. Dia kalau dia nadah di pasar, "Ya Allah, rezeki kau masuk 1.000, 2.000." Itu jingok dulu, sehat apa idak badannya. Kira-kira kalo masih sehat, jangan. Bener, bener, bener. Banyak sih kejadian cak itu, badan masih sehat, masih utuh, kaki masih minta-minta sedekah cak itu. Ya, setidaknya ngamen, kan? Nah, kalo yo ngamen bagus sih. Ngamen bagus berarti kita tuh menjual suara, menjual seni, istilahnya kan ada kepacakan. Kalau cuma nadah, weh. Nah, tapi aku juga milih-milih kadang ngenjuk ngamen. Suaranya. Kalo suaronyo bagus, kadang yang sedih, lemak dijingok, pas nian di hati kito. Apolagi yang lagu yang dinyanyikan tadi, lagu kita, emang ya? Lagu kito nian. Oh, besak aku ngenjuk. Tapi kalo misal kadang, oh, sungkan nak ngenjuk. Apalagi lagi dang makan, sungkan apalagi kito lagi makan. Tapi kalo ngamen, ndak, aku lagi fokus aku. Nah, tapi lebih fokus ke ulo aku sekarang. Ulo. Ya, yang mano pokoknya yang ngasih duit lah ya? Iya. Semenjak PPKM inilah stop penjualan aku. Aku beli ulo nih dari harga 200 ribu, itu yang ganas loh. Aku buat jinak, aku buat jinak.